ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ངའི་ཉན་ཐོང་ཟིགས་ཁན་ཚང་མ་སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད། ཤེར་ཛད། ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་གྲུབ་ཨིན་ཡུ་ཊུབ་པར། ཏེ་ནེ་ཨ་གངས་རི་ཐོང་ས་ཏེ་ནེ་ར་ལ་ཀུང་རི་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། འོ་ལེ་ར་ལ་ཀུང་རི་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ཀ་ན་པི་ཤུ་ཙེ་ན་གྱེན་ན་ལམ་ལེབས་སེ་ནོག། དག་ས་ཨི་ཀ་ད་དོ་སོ་ག་ཞིག་མི་ནི་སྐྱེ་ས་ཐོ་ལོ་ག་ལེབས་ཀྱི་ནོག་ཡ་ལམ་པོ། ཏེ་ནེ་སྔན་མ་བི་ཌིའོ་ཅིག་ཅོ་ཅ་ལ་ཏེ་ཡང་སྔན་མ་བི་ཌིའོ་ཅིག་ཡོད་པིན། ཉེ་ཞ་ཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་པིན། ཉན་ཏེ་འགྲོ་སན་ཏེ་འགྲོ་རེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་འོ་ལ་སྔན་མ་ང་ཅ་ལམ་ཅོ་ཙ་ན་ཏེ་ཀ་ན་ཀྱོག་ཅིག་གི་ཨ་ངོས་པོ་ལ་ཀྱོག་ཉིས། ལག་པ་གཡས་པ་ཀྱོག་ཉིས། གཡོན་མ་ཀྱོག་ཉིས། ཡོད་པིན། ཀྱོག་ཉིས་པོ་ལ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཅིག་ཆ་རུག་ཏེ་ཕི་ང་ཅ་བྲག་པོ་ཁྲི་ཀ་ད་ས་བའང་ཞུས་པིན། ཏེ་ནེ་ཨེག་སེན་ས་བའང་ཞུས་པིན། ཏེ་ནེ་འི་བྲག་པོ་ཁ་ཏང་ཅ་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཅ་ལམ་པོ་ཀྱོག་པོ་མེད་ཁན་ཆ་ནོག། གལ་ཏེ་ཀྱོག་ཆ་ན་ཏེ་ནེ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་ཅིག་པིན་ནི་ཏེ་ནེ་སྐལ་པ་ན་སྐལ་པ་མི་ཚེ་ན་མི་ཚེ་ཕོ་ཆ་ཆ་རུག་ཏེ་ཀི་ད་ཡ་ལེ། འི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་རུ་ཀེ་ཅོས་པིན། ད་ཐུགས་སྣང་སལ་བི་རེ་བ་ཨིན། སབ་ཀུན་ནི་སང་མོལ་ལ་རག་ཨེག་སེན་ས་བའི་སང་མོལ་ལ་རག་ཁ་ཏང་ག་ལ་ཀ་ཏིང་ཞིག་ཏང་སེ་ན་འི་ཟུག་ཅིག་གི་ཀྱོག་པོ་མེད་ཁན་ཅོས། མོལ་ལ་རག་ལྷབ་ཅ་ས་ལག་པིན། ཁྲི་ཀ་ད་ས་བའི་སང་མོལ་ལ་རག་ཁ་ཏང་ཅོ་ཨིན་མོལ་ལ་རག་ཡ་ལེ། ཏེ་དོ་མོལ་ཅེས་པ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅ་ལ་དག་ས། ཏེ་ཡ་ལ་ཏེ་ཆུ་མང་པོ་སོང་པ་ང་ཆུ་པར་ཅོ་མ་ཁྱུ་དག་ས་ཆུ་དྲིས་པ་སང་ན་ད་ཕིས་མེད་དག་པའི་སི་པ་མེ་ནི་མི་རུག། ཆུ་ཨིན་ན་ཆུ་གྲང་མོ་རག་གྲང་མོ་ན་ག་ལེ་ཡོང་སེ་བི་ཌིའོ་ཉན་ཐོང་པོ་ཉེ་ཞ་ཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ལེད། འི་བྲག་པོ་ལ་ཟེར་ནོག་སྐྱེ་ས་ཐོ་ལོ། ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ང་ཅི་གྲུབ་ཨིན་ལ་ལམ་ལེབས་པ་ཉི་མོ་དུག་ད། ད་གན་ཏ་ཅིག་ལྷག་ཙམ་མེ་ནེ་འགྲུལ་གོས་ས་མི་ནུག་པིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨ་ཀ་ལམ་པོ་ལེབས་སེ་ནོག། ད་རེ་ངའི་ག་རི་ཁ་ཅིག་ཡང་ལེབས་དུག་པིན། བ་ག་རེ་དོ་ཅིག་ངའི་ཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ལེ་ནེ། ཡ་ལེ་འི་ཀ་ག་རི་ཞི་དུག་ཡ་ལེ། ག་རི་ཞི་ལེབས་དུག་ཡ་ལེ། འོ་ལེ་ཏེ་ནེ་དོ་ལ་ག་རི་ཡོད་ཚར་ནི་བ་མ་ལེབས་པ་ནོག་ད། ཨེག་སོ་ག་ཟེར་པ་དོ་སོ་ག་ཞིག་ཐལ་ཅིག་དོ་སོ་ག་ཐལ་ཅིག་ལམ་མ་ལེབས་པ་ནོག་ད། ལམ་དོ་ཉི་མ་ཅིག་ཉི་མ་ཅིག་ལམ་མི་ནོག། ཉི་མ་ཅིག་ཀྱ་གྲུབ་ཆ་ཆ་ཙོགས་དུག་ཡ་ལེ། མི་ཤི་ནི་ཉི་མ་ཅིག་ལམ་གྲུབ་ཆ་དུག་ཆ་ཆ་ལ་ཏེ་ནེ་མང་པོ་གོར་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཏེ་ནེ་ཡུ་ཆ་ཆ་ལ་ཞག་མ་15 20་ལྷག་ཙམ་གོར་རེ་ན་སམ་སམ་རི་ཚོར་རག། ཏེ་ནེ་མང་པོ་ཞུ་བ་མེད། ཨིན་ན་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པ་ལ་དགོངས་པ་སལ་ཛད། སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད། ཤེར་ཛད། ཏེ་ནེ་ངའང་རི་རི་སྟོད་མཐོན་པོ་ཞིག་ག་ལེབས་སེ་ཡོད་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་བི་ཌིའོ་ཅོ་ཅ་ལ་ང་མ་ན་ལྷ་མོ་ཞིག་མི་ནུག་བདེ་མོ་ཞིག་མ་ཆ་ན་ཉེ་ཞ་ཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ཆ་ས་ཀག་སྤོ་ཆུའང་གྲང་མོ་གྲང་མོ་ཆུ་དྲག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ག་ཏེ་ཡོང་སེ་གི་བི་ཌིའོ་ཅོ་སེ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ལེད། ཏེ་ནེ་གངས་རི་ར་ལ་ཀུང་ནོག། ར་ལ་ཀུང་རི་ཐོང་སེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ཏེ་ཀ་ན་རི་བོ་ཤོག་པའི་ཀ་ན་ པི་ཤུ་ཙེ་ན་རི་བོ་ལམ་ཅོ་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཚང་མ་ལ་ངའི་ཉན་ཐོང་ཟིགས་ཁན་ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ངེ་ཞ་སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད། ཤེར་ཛད། བའི་བའི། འི་ཟུག་པེར་དར་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ་ཡ། ཐེང་ཀིའུ། ཡ་ཇུ་ལེ། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་གྲུབ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ངའི་ཅེ་ནལ་ཟིགས་ཁན་ཚང་མ་ཇུ་ལེ། ཚང་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡུལ་དྲུ་མིང་ལ་ད་ལོ་མང་པོ་ཞིག་སྟིང་ནེ་ལམ་ལེབས་པིན་ནོག། ཏེ་ནེ་དྲུ་མིང་ཡུལ་ལི་ཡུལ་པ་ས་མི་ཡ་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུས། ཏེ་ཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་རྒྱལ་ལ་ས་ཆེན་དཔོན་པོའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་ཏེ་ཡ་ལེ། ཨིན་ནའང་ད་ང་ཞ་སྒོ་འཛོམས་མི་སྐོར་པོ་ཙ་པིག་ཞིག་ཞུས་ཏང་ན་ད་སྐོར་ལ་ང་ཞ་སྒོ་ཤེས་ཨིན་ནོག། མི་ཚང་མ་ད་སྐོར་ལ་འགྲུལ་ཆ་ལ་ཐད་པོ་ཚོར་རག་ཟེར་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་རང་ཐད་པོ་རི་ཚོར་རག་ཡ་ལེ། ད་སྐོར་ལ་འགྲུལ་ཆ་པོ་ཨིན་ནའང་དག་ས་ཏེ་ཀའི་ལམ་ལེབས་ཆ་ལ་ཉི་མོ་ནོག། དུང་ཞག་མ་15འི་ནང་ཁུལ་ལ་ལེབས་བ། ཞག་མ་དུན་ནི་ནང་ཁུལ་ལ་20འི་ནང་ཁུལ་ལ་དུང་ང་གསལ་པོ་ཞིག་ཞུ་མི་ཆུག། ཅི་བ་ཟེར་ན་མི་ཤིན་ད་རི་ཅི་ཟེར་ནོག། ཏེ་ནེ་མི་ཤིན་ན་སྐྱོན་ཆར་ཞིག་ཅེ་ནོག། ཡོང་ཤེས་ས་མར་ཚར་ཞིག་ཅེ་ནོག། རི་ཟེ་ཚར་ཞིག་ཅེ་ནོག། ཡ་ཝེལ་ཝེལ་ཚར་ཞིག་ཅེ་ནོག། ཏེ་སོང་པ་ས་ན་ཅ་ལག་ཁ་ཅིག་ཁ་ཅིག་ལེབས་ཆ་ལའང་བར་བར་ཀགས་པོ་རིག་ཆ་ནོག། ཏེ་བསམ་དོན་འགྲུབ་པའི་ས་པའི་རེ་བ་ཨིན། མགྱོགས་པ་ལེབས་པའི་ས་པའི་རེ་བ་ཨིན་ཡ་ལེ། ཏེ་གཟིགས་ས་ས་ཏེ་ཤང་ལ་དོང་ཟེར་ས་དུག་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ན་ལིང་ཤེད་ཕྱོགས་ལ་ཆ་ནོག། ཏེ་ནེ་ལིང་ཤེད་དོ་ཨ་ཆ་ནོག། ལིང་ཤེད་ལ་ཆ་ནོག། འོ་མང་ལ་ཆ་ནོག། ར་ལ་ཀུང་དོ་ཨ་ཆ་ནོག། ཞིང་ཅན་ཕྱོགས་ལའང་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཀ་ན་ཞིང་ཅན་གྱུད་ཏེ་ཟངས་དཀར་ལའང་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་དུག། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ལྷ་ཏོ་ཁྱེར་ན་ཨི་ཤར་ཕྱོགས་སི་ཡ་ཟུག་ནོག་ཡ། ཤར་ཕྱོགས་སོ་བསྟན་པ་ཚང་ན་ང་ཅི་དྲུ་མིང་ལ་བསྟན་དུག་དང་། ང་ར་ལ་ཞག་མ་དུན་ཞག་ཅིག་ཉིས་ཤིག་ང་ར་ལ་ཀུང་ཨ་ལེབས། ཏེ་ར་ལ་ཀུང་ཤར་ཕྱོགས་སི་ལྷ་ཏོ་ལྷ་སྟོད་ཐོན་པའི་ཀའང་དུག་ཡ། ལྷ་མ་མེ་ཀའང་དུག། ཏེ་ཤར་ཕྱོགས་ལྷ་ཏོ་ང་ཞ་སང་ཏེ་ནེ་ཁོང་སང་ཏེ་དུག། ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་གི་ལྷ་ཏོ་ལྷ་ཨིན་ནོག་ཤར་ཕྱོགས་ཡ་ལེ། ནེ་ཤར་ཕྱོགས་དཔལ་ལྡན་ལྷ་རྒྱལ་པོ་ཁྱེད་རྟ་ནག་པོ་སྟིང་ཀ་ལ་ཆིབས་སེ་ལམ་ལ་སྐྱེལ་མ་ཛད་སྐྱོལ་མ་ཛད་ལམ་སྲང་ཧྲ་རེ་ཛད་ཟེར་རེ། སྨོན་ལམ་མི་ཏབ་པད་པ་ང་ཞ་སང་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་པ་སང་ལམ་སྲང་ཧྲ་རེ་དག་སལ་དུག་པ་ཨིན་ནའང་ད་སྐོར་པོ་ཅིག་སལ་ན་གོར་མེ་ཏེ་སང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཏེ་ནེ་ཞུས་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་མང་པོ་ཞིག་ཞུ་བ་མེད། ཏེ་ནེ་དག་ས་ང་ཞ་ཤང་ལ་དོང་ཟེར་སེ་ག་ལེབས་པིན་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་ལུང་པ་ཞིག་དུག། ཨི་ལུང་པའང་ཏེ་ནེ་ཀང་མ་ཐོན་པོ་ཐོན་པོ་ཀང་ཆགས་སེ་དུག། ཨབ་རིལ་མ་ཨིན་ན་ཉེ་ཞ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ་ཉན་ཐོང་པོ་ཏེ་ཙ་ན་ཉེ་ཞ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་ཁན་ཡོད་ན་ཡང་ཅི་ཟེར་ཞིན་ད་ནག་ཤ་བ་ས་རྒྱབ་ཁན་ཏེ་ཟུག་ཡོད་ན་ཉེ་ཞ་ ལེ་ན་སྐྱོད་ད་ཛད་ཏེ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཏེ་ཡ་ལེ། སྐྱོད་ན་ཉེ་ཞ་ཐུག་ད་མ་སྐྱོད་ན་ཉེ་ཞ་ཐུག་ད། ཏེ་ནེ་ཀང་ཨའི་སྦལ་ཟེར་མོ་ད་ཀང་མ་རིང་མོ་ཐོན་པོ་ཅིག་ཆགས་སེ་ཡ་ལེ། ཐོག་ཚད་ཏེ་ཅིག་ཉིས་ཤིག་སྤེ་ར་མི་ནོག་ལེ། མ་ན་མི་ཊར་1000་པ་ཅིག་གི་ཆགས་དུག། ད་ཡང་དོ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ་མེ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཏེན་མི་ཤེས་དོ་ཚུགས་པ་ཡང་ང་ཟེར་ཁན་པོ་ཏེན་མ་ཤེས་ས་མ་ཛད། ཏེན་ཤེས་ཤེས་པོ་མ་ཀགས་པོ་དང་ཞིང་ཤད་པའང་ཀགས་པོ་ནོག། ཏེ་ནེ་རྫུན་བིང་ན་ཁྲེལ་བ་ནོག། ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཐོ་རེ་ཡ་ལ་ཏེ་ནེ་ཨབ་རིལ་ལི་ལ་སུ་པ་ང་ཉན་ཐོང་གཟིགས་འབུལ་ཕུལ་ཏེ་ཙ་ན་ཀང་སྤོ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡུལ་དྲུ་མིང་ལ་རི་ཙོང་ཙོང་ཐོན་པོ་ལ་དམར་པོ་ཡོད་སེ་ལུང་དོ་ཕྱོགས་ལ་ཏེ་ནེ་དྲུ་མིང་སི་ཡུལ་པོ་ན་སེ་ནོག། ཏེ་ནེ་དག་ས་ནམ་ཟླ་སྟོན་ནི་སྟོན་ཟླ་སོང་པ་སྐྱ་ཤོག་ཤོག་རིག་དུག་ཨིན་ནའང་ད་ཅི་ཟེར་ད་ཡོ་གོ། ནམ་ཟླ་སྟོན་ཟླ་ལེབས་པ་སང་ན་སྐྱ་ཤོག་ཤོག་མེ་ནེ་ཅང་སྔོན་པེ་ཆ་ཆ་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཏེ་ནེ་ངས་ཉན་ཐོང་ཟེར་ཁན་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཐོ་རེ་ཞག་མ་ཅིག་ཉིས་སི་ནང་ཁུལ་ལ་ཏེ་ནེ་ཀ་ལམ་ལེབས་སེ་དག་ས་ལམ་མ་ལེབས་པ་ནོག། དེ་རིང་ཨོག་ཊོ་བར་སྟ་རང་ཏ་རིག་2025་སོང་པ་སང་ན་ཏེ་ཞག་པོ་ལ་ཏེ་ནེ་2025འི་ལོ་ཨ་ཏེ་ཀ་ལམ་མ་ལེབས་པ་ནོག། ད་ལམ་ལེབས་པ་ནི་ནོག། ཏེ་དོ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ་ཏེ་བོ་ཅི་བ་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ཉན་ཐོང་པོ་ཉེ་ཞ་ཏུར་གུན་ལུ་ཤེས་ནོག། ཏེ་ཙ་ན་རུས་སོ་ཕ་ལ་རིང་མེའང་ཏེ་ལམ་མ་ཆོད་དུག། ཏེ་ལམ་ཆོད་དུག་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཉེ་ཞ་ཉེ་ལམ་ཚུགས་པ་ཁྲོད་ན་སམ་སེ། རྒྱུ་རེ་ཚང་མ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད་ཤེར་ཛད་ཅེས་པོ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཡང་ཏེ་ནེ་ཡང་ཉེ་ཞའི་མོལ་དུག་གོ་ན། ཉེ་རང་ལམ་ཅིག་མེ་ནེ་སྟན་རྒྱུ་མི་ནུག་ཟེར་ཅང་ཏེ་ནེ་ང་ལམ་ཅིག་མེ་ནེ་ཅི་སྟན་ཡ་ལེ། ང་ཞའི་ཡུལ་ལ་ཀ་ལར་བར་དོ་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ཡོད་པ་སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་བྱུང་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་ཀ་ལར་བར་དོ་ཡོད་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་ཕི་ཡ་ངས་ཉན་ཐོང་པོ་ལམ་མི་ཀ་ཀ་ལར་བར་དོ་གུན་ཞུན་ཕུལ་ལེ་ཉམ་པོ་ ཐུགས་ལ་ཏེ་ནེ་ཁྱེར་ནེ་འགྲོ་ས་ནེ་འགྲོ་དགོན་པའི་ཉེ་ལམ་ཚུགས་པ་ཁྲོད་ཏེ་སེ།